Эфирын «Вести Кудымкар» нима информационнӧй программа. Студияын Людмила Дмитриева. Мийӧ тӧдсӧтам тіянӧс юӧррезӧн, кӧднаӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Видзӧтӧ талун выпускын. Талун Россияын пӧръятӧны спасательлісь лун. Юсьваын чулаліс сельхозъярмарка. Мый вузалісӧ отир? Политехись студенттэз лӧсьӧтчисӧ Виль год кежӧ. Кыдз бытшӧмсьӧтісӧ техникум? Ассиныс профессиональнӧй лун талун пӧръятӧны спасателлез, пожарнӧйез и отир, кӧдна отсалӧны мӧдіккезлӧ быдкодь чрезвычайнӧй ситуацияэз коста. Декабрь 27-ӧт лунӧ Россия пасьтӧн поздравляйтісӧ спасателлезӧс. Кудымкарын геройезӧс торжественнӧя чествуйтісӧ торговля и сервислӧн техникумись залын. Праздник молодой, 27 лет Дню спасателя Российской Федерации. Сегодня, ну, в зале сидят простые такие обычные парни, которые крутятся среди нас. Это в обычной жизни. А так на работе на них всегда можно положиться. Также сидят те ветераны, которые вот с момента становления вот этого Дня спасателя, они все это дело видели, как все это дело становилось, как плавненько государственная противопожарная служба вошла в состав Министерства по чрезвычайным ситуациям, и как это сейчас все дружно начало работать, как в составе единого организма. А на местах у нас остались те, которые несут дежурство, которые готовы в любой момент выехать. Вот, и в определенной точке мы можем набрать, в любой момент мы можем набрать свыше 260 человек. Вежалунӧ пожарнӧй охранаись сотрудниккезӧс да отирӧс, кӧдна отсасисӧ нылӧ некокнит уджын, ӧктісӧ ӧтлаын вежалунся построеннё вылӧ. Праздник лоис бур поводӧн поздравитны геройезӧс. Ваш профессионализм, который вы проявляете при проведении как тушения пожаров, так и спасательных операций, говорит о том, что вы готовы к этому. И те цифры, которые были сегодня приведены, то есть говорят об этом. И я благодарю Антона Леонидовича лично за тот пример, который он сам готов показывать. И это говорит о том, что не только личный состав, но и командир готовы к решению тех задач, которые перед нами поставлены. Спасательлісь профессия бӧрйиссез коласын вӧлісӧ не только мужик пӧлӧс, ӧні ныкӧт ӧтлаын уджалӧны и нывкаэз. Нія ӧткодя быдӧнныскӧт нуӧтӧны служба и отсасьӧны чрезвычайнӧй ситуацияэзын. Наградаэз, благодарносттез и благодарственнӧй письмоэз спасательлӧн профессиональнӧй вежалунӧ козьналісӧ уна повтӧм мортлӧ. Сэтшӧммезлӧн лыдӧ пырисӧ и доброволеццез. Сцена вылӧ петісӧ морттэз, кӧдна отсалісӧ пожаррез коста. Ефимова Елизавета Александровна. Правительственнӧй награда «За отвагу на пожаре» гора шовкӧтӧм увтӧ козьналісӧ том зонкаэзлӧ. Нія сотчӧм коста кужисӧ петкӧтны отирӧс би пытшкись. Дым, большой столб дыма, побежали туда. Пришли, там крики услышали, стекла разбивались. Через забор перелезли, там сразу позвонили пожарным. Сломав окно, просто их оттуда вытащили и все. Ассиныс геройезнысӧ адззисӧ и медбур пожарнӧйлӧн нагруднӧй знаккез. Профессионализм и бура уджалӧм понда награда босьтіс и Надежда Минина. Сія пожарнӧй службаын уджалӧ 9 год. Приятно, неожиданно. Всем желаю получить награду. Желаю им сухих рукавов, чтобы лучше тренироваться устно. Дома чтобы все было у них хорошо. Здоровья им, счастья. Гордитчыны талун эм кинӧн, и заслуженнӧя шедтӧм ошкӧм пожарнӧйез понда сідзжӧ дона. Быдӧнныс нія бур спасателлез. Ирина Батуева, Александр Рябков. «Вести Кудымкар». Кудымкарын локтан годӧн челядьӧс поздравитіс карӧн юрались. Кудымкарись талантливӧй челядьӧс, медбур велӧтчиссезӧс, активисттэзӧс и творческӧй мывкыда пиэзӧс поздравляйтіс карлӧн юрались. Главалӧн ёлка вылын ӧксисӧ Кудымкарын быдӧс школаэзісь велӧтчиссез. Челядьлӧ козьналісӧ виль годся представленнё «Пираты Карибского моря и посох Деда Мороза». Виль годся сказкаын орсісӧ челядьӧн медрадейтана персонажжез: капитан Джек Воробей, пираттэз, Баба Яга, Дед Мороз и Снегурочка. Новогоднӧй представленнёын велӧтчиссез участвуйтісӧ и асьныс. Эта танцевальнӧй и сьылісь группаэз. Вежалун помын быдӧннысӧ видзчисисӧ козиннэз и награжденнё. Успеххез понда пиэзӧс аттьӧалісӧ дипломмезӧн и грамотаэзӧн. Кудымкарлӧн глава быдӧннысӧ поздравитіс локтан Виль годӧн. Дорогие друзья, уважаемые горожане и гости города Кудымкара, поздравляю вас с наступающим новым 2018 годом. Желаю всем крепкого здоровья, счастья, удачи, благополучия, веселого праздничного настроения и всего самого наилучшего в новом 2018 году. С праздником, с Новым годом! Быд морт лӧсьӧтчӧ Виль год панталӧм кежӧ асмоза. Кинкӧ лӧсьӧтӧ сёяннэз, а кинкӧ керӧ козиннэз. Лепка пельменей — ежегодный ритуал для Надежды Власовой, который начинается за неделю до главного семейного праздника. Хоть рука уже и набита, все равно на приготовление уходит много времени. Всегда было у нас мясо, и мы всегда свое делали. Сядем с родителями, обычно тогда руками свои, целый вечер делаешь пельмени, надолго это, может, на неделю хватит, может, больше. Пельмени на Новый год традиционно готовят из мяса. Грибы и пистики не в ходу. Стараются сделать как можно больше, чтобы на все праздничные дни хватило. Вот пельмени сделали уже. Больше 1000 пельменей на Новый год. Гостей-то много будет. Такая традиция сохранилась спустя века. В старину кололи домашних животных в основном зимой. Холодильников не было, хранить мясо летом было негде, а из него всегда делали пельмени. А это уже Кудымкар. Римма Калинина к Новому году готовит подарки для всей родни и друзей. В год собаки это вязаные игрушки в форме четвероногих друзей. Сейчас в коллекции женщины уже более 50 штук. Но до праздника время есть. Хочет сшить никак не меньше сотни. Кто-то, может, немножко по-злому смотрит, если глазки вверх, а глазки наоборот сделаешь, добрее становится. Так как снега нынче немного, при украшении городских улиц тоже проявляют фантазию. К примеру, аллею Кудым-Оша украшали тем, что попалось под руку. Здесь и снеговики из пластиковых стаканчиков, и елки из бересты. Подготовка к Новому году полным ходом идет и в Кудымкаре. К примеру, дети из подручных материалов делают елки, снеговиков и ими украшают центральные улицы города. Подводя итоги года, вспоминают лучшие события и поздравляют всех с наступающим праздником. У меня в 17-м году родилась дочка. Я очень счастливая. У меня муж счастлив, сын счастлив. А та же Надежда Власова по-прежнему в новогодних хлопотах. После того, как подготовит все необходимое к столу, следующий, не менее приятный этап — выбор подарков. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести Пермь. Виль год панталӧм кежӧ ассиныс велӧтчан заведеннё бытшӧмсьӧтісӧ политехническӧй техникумись студенттэз. Лӧсьӧтчыны Виль год панталӧм кежӧ техникумись студенттэз пондӧтчисӧ эшӧ декабрьлӧн медодзза луннэзӧ. Быд профессиялӧн представителлез керисӧ зэв ассяма уджжез. И мы решили как бы украсить свой техникум. Так как сейчас год экологии, то мы решили сделать свои подарки из бросового материала. Например, мы сделали снеговиков из древесины, которая была уже в негодности, и мы решили ее воплотить, передать ей вторую жизнь. А также сделали елку из гипсокартона и вырезали буквы. Автомеханики сделали снеговика из покрышек и елочку с гаек и цепей. Бытшӧмсьӧтісӧ велӧтчиссез и корпус пытшкись коридоррез да фойе. Татчӧ пырикӧ вильгодся настроеннё сідзжӧ лоӧ бытшӧмжыкӧн. Быдӧс свиттялӧ да югьялӧ быдкодь рӧммезӧн. Раз у нас этот год посвящен году экологии, мы решили создать новогодние арт-объекты, используя подручные материалы, то есть материалы, которые, в принципе, они, ну, бросовые. И нашими силами были сделаны такие арт-объекты, как одуванчик, да, вот можете посмотреть в нашем фойе. Объекты сделаны буквально из ничего, то есть буквально вот из синтепона, из полипропиленовых труб. На улице вы можете посмотреть арт-объекты, сделанные из железа, из шин, да, то есть все равно мы решили создавать такие новогодние арт-объекты, которые отвечали бы профессиональным, скажем так, направлениям нашего техникума. Чужтыны вильгодся настроеннё тэрмасьӧны и агротехническӧй техникумись велӧтчиссез. Творческӧй и талантливӧй велӧтчиссез да велӧтіссез Виль год кежӧ лӧсьӧтісӧ быдса экспозицияэз. Коми-Пермяцкӧй агротехническӧй техникумын вильгодся сказка быд этаж вылын. Студенттэз веритӧны чудоӧ и козьналӧны сійӧ быдӧнныслӧ. Сделали арт-объект, посвящённый Новому году, он называется «В ожидании чуда». Мы, получается, перешли с американского Нового года в наш русский лес, так как традиция, там камин, подарки, тепло, уют, и плавно переходим в лес, где снеговики, ну вот все равно вот это вот детство. Сделали снежные фигуры, чтобы как бы красиво было у нас. Все делали под руководством классных руководителей. Новый год — это всегда такой праздник, когда хочется, чтобы исполнялись новые желания, заветные мечты, чтобы Новый год, ну, все по-новому, с нового листа. Вильгодся декорацияэз гӧгӧр туйӧ керны бытшӧм фотографияэз. Велӧтчиссез лӧсьӧтісӧ вежалунлісь быдӧс персонажжезӧс. Мастеритісӧ разнӧй техникаӧн. Эмӧсь борщевикись бур торрез. И эшӧ уна ассямаыс, кӧда чужис юрын. «В ожидании чуда» арт-объекттэз панталӧны техникум гӧгӧр. Татӧн сулалӧны сразу уна кӧз. И ӧтікыс ны коласісь ӧктӧм пластмассовӧй стаканчиккезісь. Дед Мороз да Снегурочка сідзжӧ керӧмӧсь лымись, кыдз и уна мӧдік басӧкыс, кӧда эм техникум гӧгӧр. Юсьваын чулаліс тӧвся сельскохозяйственнӧй ярмарка. Мый вӧзйисӧ вузасиссез, тӧдіс миян съёмочнӧй группа. Сельскохозяйственнӧй ярмаркаэз Юсьваын чулӧтчӧны год вылас неӧтпырись. Тӧвся ярмарка вылын традиционнӧя вузалӧны яй да чери, кынтӧм тшак да ягӧд. Мийӧ асьным ӧктісямӧ гожумбыт, арбыт. А вот тӧвнас по ярмаркам, арнас, тӧвнас по ярмаркам вузаламӧ заготовленнӧйсӧ: тшак, ягӧд, листик, кедровӧй орех, шишки. А кедровӧй шишкаэз кытісь заптатӧ? Шишки ветвӧны мӧд северас, Ханты-Мансийскӧдз ветвӧны. Кыдз торйӧтчис Валентина, таво товарсӧ босьтӧны етшажык, нежели одзжыкся годдэзӧ. Гожум вӧлі сайкыт, тшак-ягӧд шогмис умӧля, этасянь и ценаэз содісӧ, шуис инька. Бура шогмис мукӧд карч, эм мыйись керны пельняннез. Пельняннез миян кушмановӧйӧсь, редишнӧй. Кушман миян тыр быдмис, картошка сісьмис, да кушманыс быдмис. Этшӧм ярмаркаэз лоисӧ сьӧлӧмви не дзир Юсьваись, но и районлӧн деревняэзісь оліссез понда. Отир локтӧны, медбы босьтны бур продукттэз донтӧмжыка, нежели магазиннэзын. Начиная с 2014 года администрацией Юсьвинского муниципального района проводятся зимние сельскохозяйственные ярмарки, на которых жители нашего района могут приобрести мясо, рыбу, свежемороженые ягоды, мед и новогоднюю атрибутику. Кӧть таво вузасиссез вӧлісӧ не ӧддьӧн уна, небны уна мый позис. Кыдз торйӧтчис Юсьваись олісь Василий, этшӧм ярмаркаэз вылӧ локтӧ инькакӧт быд пырся и прос киэзӧн гортӧ некӧр оз мун. Мы купили все на Новый год. Мясо, рыбу. Хороший выбор продуктов сегодня на ярмарке? Да, да, хороший. Все можно это купить до Нового года. Все свежее, свежее продают все. А вы часто на таких ярмарках покупаете? Да. Покупаем, ездим, в Кудымкар ездим, сюда приходим, приезжают, пусть чаще приезжают. Чулӧтчыны ярмаркаэз пондасӧ и локтан годӧ, шуисӧ организаторрез. Да кӧсйисӧ йӧзлӧ бытшӧма пантавны Виль год. Пусть этот год желтой земляной собаки принесет вам только удачи, добра, здоровья. С Новым годом! И эта вылын быдӧс рытся выпускыс. Вились пантасям ашын асывнас. Адззисьлытӧдз!